الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رمضان روچگ یک فرضے کہ اے اللہ فرض کتا، اور اے فرضی ذکر اے اللہ قرآن تہا فرض کتا، اور واجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتی حدیث تہا فرض کتا. تو مومن و مسلمان تانکہ اللہ فرض کتگیں چیزاں فرض نہ سمجھیت وتی دلا، آ مسلمان بیت نکا، آ کافرے. پرچی کہ اللہ فرض کتگیں چیزاں فرض سمجھگ، اے فرض انت ہر کسی. اور رمضان روچگ فرضے، بلے عجیب، ما ہمے گپا عجباں کہ لہتے جوان انت، چاہے جنین چاہے مردین، و سلامت انت، بیمار ہوں نہ، بلے ہنگا روچگ نہ. اے وتی دلاں چک بکناں، اے وتی دلاں وتی ایمانا شری سرا بچارنت. آیا اشان دلان توکا اے ایمان، اے یقین و صدق باور ہستیں کہ اے روچگ فرضے یا فرضے نہیں؟ اگر روچگ اشان دلا فرضے نہیں، تو اے یک کفرے، اور اے اشیا چہ مسلمان مردم پشت نہ کپی. بلے ترا بلوچ لوگا پیدا بیتا، بلے ترا مسلمان لوگا بیتا. آ کفرے اور کافر ہما ہیں کہ اگاں اے حالتا مرت، اگاں ہمیں بے باوریا و بے صدقیا و بے یقینیا اور آ مرت ہمیں شک تہایا، آ ابد الآباد نعوذ باللہ جہنما ہیں، اور اللہ تعالی اے وڑینا نہ بخشیت قیامت روچا، الا کہ آ توبہ بکن دنیایا. تو وتی دلاں بچارت، اگاں دل پکا اے فرض سرا یقین ہستیں، باور ہستیں کہ اللہ فرض کتا، تو اے فرض سرا عمل کنگ گڑا ہم ضروری ہیں. اے فرض سرا عمل کنگ ہوں ضروری ہیں. اے ایمان کمزوری ہیں یا ایمان ہلاسی ہیں کہ یک چیزے تو آئی فرض سمجھت اور یقین باور کنے کہ اللہ گوشت فرض ہیں اور پدا تو اشی ادا مکنے. روچگ یلو کنگ، لہتے ما گنداں کہ شباباں مئے ملکا، خلیجاں توکا اے چیز نیست. خلیجا الحمدللہ ما ادا گندگاں گونڈواں، یعنی 7 سالیگاں، 8 سالیگاں، 9 سال، 10 سال، اے روچگاں درو، اے روچگاں، بلے مئے ملکا بلاہیں بلاہیں جواناں تو سجیں روچ نشتگاں، کار کناں، گاڑی چلائیناں، درستیں کاراں کناں، بلے روچگ باریگا گوشی ما داشت نہ کنیں. اے غلط ہیں، شیطان وسوسہ ہے، اور اے سکیں خطرناکیں گناہ ہے. روچگ ندارگ سکیں بلاہیں گناہ ہے. اگر تو اے فرض سمجھے و یلہ کنے، اگر فرض نہ سمجھے و کافر انسان. یک حدیث است سنن نسائی تہا، اے رمضان ہر کسا وارتا، شتا، گوستا، بلے توبہ دروازہ اللہ کرا بند نہیں. ہر مرچیگا چہ توبہ بکاں. مرچی ہما عظیم شپیں کہ لیلۃ القدر شپاں چہ یک شپے. من نگوشاں کہ لیلۃ القدر ہمشیں، پرچی کہ اے گپا کس گوشت نکاں. بلے بعض علماء گوشی کہ لیلۃ القدر شپ بزاں 27 شپا گیشتر امکان ہا. اش معنی اے نہیں کہ 28 شپ نہیں، 29 شپ نہیں، اے کو ہمیں شپیں. ہر کس اے سمجھے، غلط سمجھگے. تو اے شپ بلاہیں عظیم شپے، اے شپ عبادت، اے کو 83 سالا چہ برز عبادت ثواب ہیں. چمو سا توبہ دروازگ پچیں، آ اش شپگا توبہ بکن. ہر کسا آواز سر بیا توبہ بکن دل صدق، اللہ تعالی ای گناہ معاف کن. اللہ تعالی ای ہرچی کہ گناہ ای کتگ، روچگ وارتن یا کہ قصدن کہ است، اللہ تعالی ای معاف کن. اور اے روچگاں وتگاں اے دیمے گا ہرچی کہ بچتا شن بداریت. تو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث واجہ فرمان کو، اے حدیث سنن نسائی توکا موجود ہیں، اے واجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گپ ہم. واجہ گوشی من واب دیت، ما واب دیت کہ منا دو مردما اتک و گپت و یک کوہے سرا ما سرکپتیں۔ ما سرکپت نہ بیتاں، من گو ما سرکپت نہ کناں۔ گوشی ما تی واسطہ ترا سر گیجیں۔ گڑا ما سرکپتیں کوہ سرا برزا، کوہ ٹلا کہ ما شتاں، ما چارے سکیں بلاہیں آوازے، تواریں، کوکاریں، جاکیں، پریاتیں۔ من گو اے کئی پریاتاں؟ گوشتے اے جہنمی و دوزہیانی پریاتاں کہ تو اشاں اشکنگائے۔ پیغمبر گپ راستیں، پیغمبر واب راستاں۔ مئے ڈولیں واب نہ، پیغمبر گپ راستاں، واب ہوں راستاں، واجہ صلی اللہ علیہ وسلم درستیں پیغمبرانی۔ تو واجہ فرمائنت کہ من چارت کہ پدا من دیما ظاہر بی لہتے مردم آں کہ آ درتکگاں۔ آ درتکگاں چو پس ڈولا، یعنی پس پوستا درکنہ، چو درنجے ساری جہلاں پاد برزا ہمے ڈولا۔ اور آہانی دپاں ہون در آئیگائیں، آنی کچرکاں ہون در آئیگائیں۔ من گوشت کہ اے کایانت؟ گوشتے کہ اے ہما ہاں کہ آ دبوجا چہ پیسر، یعنی روچ ڈنائیں وتی روچگا وراں۔ اے ہما ہاں کہ روچگا وراں وتیگا، یعنی روچگاں پہ روچگا وراں، یا کہ اصلاً ہچ روچگ نہ۔ تو اے گناہ، اے بلاہیں سزا، اے حدیث علماء صحیح وشتا۔ چم واسطہ چچ معلوم بی کہ اے سکیں بلاہیں گناہے، سکیں بلاہیں گناہے، اور اے گناہ توبہ نہ کتا مردم اے سزا مستحق ہے، سزا مستحق ہے۔ چم واسطہ توبہ بکنے، استغفار بکنے۔ تو ہما مات ہم تنبیہ بباں، ہما مات کہ آ وتی چکاں روچگی نیلاں، کم بالغیں، او جوانیں، شبابیں، اشی من چو تو داشت نہ کنے، مدارے، اشی گناہ تئی بڈایاں قیامت روچا۔ اور ہمے پیما اگاں یک روچگے ہاں، گندی کم کمزوریں، کم نوک زبان ہشکاں، اشی من چو تو داشت نہ کنے، مرچی بورے۔ ترا کایا اجازت داتا کہ تو آیا اے فتوا دیگائے، تو اشی من چو داشت نہ کنے، بورے۔ اے اللہ حکم خلاف تو آیا گشگائے۔ چمو استا اے سکیں خطرناکیں گپاں۔ مات اے چیزاں چہ توبہ بکناں، بایدیں مات آہاں شریں تربیت بدیاں وتی چکاں، جواناں بگوشنتش گوں، اور آہاں روچگے یعنی نصیحتا بکناں۔ امام ذہبی رحمت اللہ علیہ گپے، کبائر توکا امام ذہبی رحمت اللہ علیہ یعنی دہمی کبیرہ گناہ، ہما مستر مستر گناہ کبیرہ شان گوشاں، اے توبہ بغیر انسان معاف نہ باں، تو لازم شان چہ توبہ کنگی۔ آن توکا دہمی کبیرہ ہمشیں کہ رمضان ورگ بغیر عذرا اور بغیر کہ استیں اجازت اللہ ہے۔ ہمیں پیما اے دگہ علماء ذکر کتا۔ ہمیں پیما امام ذہبی گوشی کبائر توکا گوشی اے مسلمانانی توکا اے گپ پکائیں گپے، یعنی درستیں مسلمانانی اے پکائیں گپے، ہر کسا کہ رمضان روچگ یلہ دا بغیر بیماری، بغیر عذرا، آ چہ زناہکارا گنتریں گناہ کنگائیں، آ چہ ٹیکس ہورا گنتریں گناہ کنگائیں، آ چہ شرابیا گنتریں گناہ کنگائیں، پرچے کہ آ رمضان روچگا یلہ کنگائیں، بلکیں اے وڑیں اسلام ء ایمان ء سرا شک استیں کہ امکان باز ہمیں استیں کہ اش دل توکا اے حکم سرا ایمان نیستیں، یعنی زندیقیت استیں اش دہ، نعوذ باللہ۔ اللہ تعالی پناہ بداں، اللہ تعالی توبہ توفیق بداں۔ وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.